Ko dak awak cilok masuak. Cilok lah dek ambo. Ko ado di siko guo walet kecek urang-urang tuo sari, ah. Tapi di mano ko lah, eh? Dari paneh ngo rancak iko karajo survei. Survei walet. Liek di mano ko ado sarang, eh? Apo guo, eh? Tak salah den, mungkin gak ado bara-bara iko raso e. Lah lamo dak kamari. Iko ado guo. Ko. Ko. Tigo. Oh iyo, ah. Ini kok di siko, eh? Dapek banyak pitih, ah. Iyo daleng, ah. Ko ciri e nanti, eh. Iko di siko mungkin ado ameh, ado kadang petak nanti, ha. Ide lah, dicaliak walet tu. Sisuk dicaliak tu. Oh iyo, ko sarang walet, ah. Tabua di mine, ha. Ha, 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 ha. Iko iyo lah kakana ati pitih, ha. Kalau dak tahu urang, ya. Kalau tahu urang tu ko sato lo, eh. Neh. Dicigok ladang awak sabanta cah lu. Antah lai batalua walet awak gua. Nyo biasonyo kalau sadang baiko nyo kalua mah. Sudah batalua. Oi, kanyang, oi. Sia tu? Oh, lai sarang walet, ah. Lai batalua, eh. Manga ambo? Sarang walet. Wah, iyo mah. Dia bara kilo ambo ambiak? Ko agak 5 kilo. Deh, nan sabana e, ko guo walet awak ngambo. Ba ambo ko nak mancilok-cilok, sia ambo nan sabananyo ko, ha? Iyo, nampak dah awak mancilok-cilok. Atu babagi hasilnyo ambo. Eh, kalau babagi, iko rasaki den. Eh, dak amo betul dah, Bo. Rasaki den. Iyo, ka baduo awak, Bo. Sakarek sorang walet tu, Bo. Inyo kalua dari situ. Iyo, tapi kan punyo awak, Bo. Punyo awak, iyo, lokasi awak. Dak buliah akan ka awak, Bo. Dak buliah, Bo, satu. Kalau dak, dak betul dong, Bo. Karajo samo awak lai, ambo kan pandai manuruni, manajuni guo tu dah. Lai. Ah, jadi ambo maambiak, awak maabian pitih. Kok ka baduo lo? Nan maambiak den. Nan payah den. Tapi kan iko punyo awak, Bo. Iyo punyo awak. Apo? Ambiaklah kok iyo punyo awak. Bisa, Bo? Cik, Bo. Marangkak lo kiu nah. Bisa lah, dalam. Nan kayu iyo se lah, Bo. Ambo maambiak, awak maabian pitih yo. Engkok ka betu? Iyo, betu. Karajo den. Iyo. Samo maabian. Tidak amuah ka betu dulu. Amuah se lah, Bo. Karajo den, den se pitih. Ambo se lah, Bo, sakik. Aku dah satulak-satulak sorang. Nah, deh, Bo. Itu nah. Den tulak kini, tulak bisuak, dek den jo. Yo. Samo-samo maabian se ka tu, Bo. Ko dak awak se pulo nan maambiak ka situ, Bo. Yo, ko dak awak cilok masuak. Cilok lah dek ambo. Awak kaduan ambo ka pulisi. Ha. Awak dak takuik. Dak takuik dek pulisi. Ndak. Ambo, yo awak kaduan ambo ka pulisi. Eh, ko banyak bacakik. Kamu nan takuik pulisi.